Awulae mɔ, ahenfo, arelemgbunli mɔɔ bɛbɔ Nzema ne anwo mgbɔlɔka amuala bɛyia la, Mɛnla Mieza ɛlɛbiza bɛ anlo totohyia ɛnɛ nɔsolɛ ye abia Nzema Today TV zo. Ɛmɛ de Mɛnla vɔlɛ. Ɛnɛ menli bie babiza kɛ, Mɛnla, ɛnɛ wɔ bodane ne a le boni? Bodane ne kɛkɛ, saa ɛnea me sa bɛne zo a, ɛbanwu kɛ yɛ diema raalɛ kɛnlɛma ko de me sa bɛne zo. Bodane mɔɔ gyi ɔ nye zo a le kɛ, ɔkɔ adu fɛlɛnra yeava yeamaa yɛdayɛ yɛ mediema Nzema mɔ, mɔɔ le Miss Western Region. Ɛhye ati, adiema ɛhye, ɛnɛ yɛbɔ yɛwula ye azɔkɔlea, ɔkɔ adu fɛlɛnra yeava yeamaa yɛdayɛ Nzema ne mɔ. Ɛnee yɛbɔ yɛwula ye azɔkɔlea, yɛbie yɛ adidie ɔ nloa anu, na yɛanwu ye bodane, ye adwenle nzuzulɛ mɔɔ ɔlɛfa yeahɔ zɔhane fɛlɛnra ɛdulɛ ɛhye la. Ɛhye ati, yɛhɔ adiema ne anwo zo. Me diema raalɛ, ɛ nwo? Ɛyɛ. Akpakɛ ninyɛne. Ɛdeɛ mɔɔ di ka, wondokpalɛ? Gyaado. Na wɔ duma? Me duma a le Teresa Somia. Me sua nu duma a le Akasi. Ɔmɔ Akasi. Yoo. Ɔmɔ Akasi, ɛnwu kɛ fɛlɛnra ɛhye, wɔka fɛlɛnra a, na ɔ nloa yɛ se. Na wɔnyia akɛnrazilɛ, ɛse kɛ ɛkɔ wɔadu zɔhane fɛlɛnra ɛkɛ la. Kɛ ɛbiza kɛ, duzu adwenle nzuzulɛ, anzɛɛ wɔnyia ɛva nu mɔɔ ɔti wɔnyia akɛnrazilɛ kɛ ɛkɔ wɔadu fɛlɛnra ɛhye wɔava wɔamaa ɛ mediema Nzema ne mɔ, duzu adwenle nzuzulɛ? Adwenle ti mɔɔ melɛtu fɛlɛnra ɛhye a le kɛ, fɛlɛnra ɛhye le debie kpole kpalɛ mɔɔ wɔ me nye zo. Ɛhye ati mekpondɛ kɛ meyɛ, na mefa meboa me mediema Nzemama. Melɛyɛ noko, noko duma ne ba a, tɛ medame a mebanyia ye a. Me mediema Nzema maanle ne amuala, yɛɛ duma ne bava wɔ bɛ nwo zo a. Ɛhye ati fɛlɛnra kpole ɛhye mɔɔ melɛyɛ la, mepɛ meahwɛ bɛ, bɛgyinla me nzi, bɛzɔ me nu, bɛmaa menyia akɛnrasesebɛ, mengɔ ɛhye fɛlɛnra ɛhye, na menva kunimdie ne, menva mmɛla Nzema maanle ye azo. Aka mɔɔ bɛtetele me, aneɛ mɔɔ meka nwolɛ, avuyia yɛɛ mekɔ meayɛ a. Ati mebagyinla meazukoa ye kpalɛ, na meayɛ, na meamaa bɛdabɛ noko bɛ nye alie kɛ, avuyia ne, bɛkile sukuu ngakula mɔ, noko, bɛyɛ ye boɛ. Yoo, ɛbɛla wɔ aze dɔɔnwo ne ala. Kɛ ɛ mediema mmaalɛ ne bɛkɔ adu zɔhane fɛlɛnra ɛkɛ la, ɛlɛse maanle yɛɛ aneɛ ngakyile ngakyile wɔ nu a. Bie zɔhane noko mɔ, yɛfa, kɛ bɛfɛlɛ ye, nyelebɛnloa, ninyɛne ngakyile ngakyile yɛfa yɛkɔ ɛkɛ ne, mɔɔ ɔ muala boka nkunimlilɛ ne anwo. Subane wɔ ɛkɛ ne mɔɔ ɛ mediema mmaalɛ ne bɛkɔ adu zɔhane fɛlɛnra ɛkɛ la, bie ɛbɛla yɛɛ ali, bie ɛnee, kɛ bɛfɛlɛ ye, yɛɛ angɔ boɛ. Bie ɛnlɛ abɔtele bie a, mɔti duzu edwɛkɛ a ɛlɛka ɛfa zɔhane deɛ ne anwo? Edwɛkɛ ekyi mɔɔ melɛ mefa zɔhane deɛ anwo a le kɛ, ewiade mɔɔ yɛwɔ la, ɛsalɛ ne amuala ɛnzɛ ko. Ɛhye ati debie biala mɔɔ yɛlɛyɛ la, ɔti kɛ yɛnea yɛ nwo boɛ. Saa mekɔ na me gɔnwo raalɛ bɔ atia me gyakɛ zo a, mengɔ menga ye kɛ, mefa nwolɛ meava meavea me nu kyɛkyɛ. Mebava ye ɛtane meahyɛ, yɛyɛ mediema, yɛyɛ hu yɛyia. Ɛhye ati amuala, me nee bɛ bayɛ mediema. Kɛmɔ mewɔ me sua zo a, me nee bɛ yɛ mediema la, zɔhane ala mekɔ a mebayɛ ye a. Yoo, medi kɛ, Nzema ne le yɛ muala yɛ Nzema. Jɔmɔlɔ, Ɛvaloɛ Dwira, ɔ nee Ɛlɛmgbɛlɛ. Duzu edwɛkɛ yɛɛ ɛlɛ ɛkekile bɛ a, ɛlɛsɛlɛ bɛ kɛ bie a, ɛhɔlɛ mɔɔ ɛlɛkɔ la, ɛnee bie ninyɛne dɔɔnwo ne ala. Babo bu titili, mpaebɔ nu, ninyɛne dɔɔnwo ne ala. Duzu edwɛkɛ yɛɛ ɛlɛ ɛkekile ɛ mediema Jɔmɔlɔ, Ɛvaloɛ Dwira, ɔ nee Ɛlɛmgbɛlɛma? Me mediema Jɔmɔlɔ, Ɛvaloɛ Dwira nee Ɛlɛmgbɛlɛma, duzu debie kpalɛ mɔɔ mehyia bɛ wɔ bɛ nwo ɛkɛ la le kɛ, bɛgyinla me nzi, bɛzɔ me nu, bɛva bɛ mpaebɔ bɛva bɛboka me. Dwumadi nka mɔɔ melɛkɔ la, ɔnle debie ekyi. Mehyia bɛ moalɛ kpole kpalɛ, moalɛ totohyia. Ɛhye ati meze kɛ kɛmɔ melɛsu meavɛlɛ bɛ la, bɛdabɛ noko bɛyɛ me zɔ, bɛbaboa me, bɛamaa kunimdie ne, ɛvolɛ biala, yɛ deɛ Nzema maanle ye ɛkɛ nu. Ɛhye ati meze kɛ bɛyɛ bɛwie, bɛva bɛmaa me. Diedi mɔɔ melɛ wɔ bɛ nu la ati la, zɔhane diedi ne ala bɛdabɛ noko bɛbava bɛagyinla me nzi, bɛava bɛ mpaebɔ bɛaboka me nwo. Yoo. Ɔmɔ Akasi yɛɛ ɛgua zo mɔɔ ɛlɛtie ɔ ne anla. Kɔ zo na tie mɔɔ yɛlɛ yɛbɛlɛ wɔ la. Ɔmɔ Akasi, kɛ mɔɔ wɔha wɔ abɔ ne ala wɔ kɛ, nea mɔɔ fa bɛdeɛ kɔ a, he opio, nu adɔ, nu abo vale. Ɔmɔ Akasi, medie medi kɛ Nzema ne, yɛlɛsɛlɛ kɛ bɛbava bɛdokɔ bɛgyinla ɛ nzi. Mɔɔ bɔ ne ɛbiti wɔ ɛ sa nu, mafo azo zɔhane fɛlɛnra ne wɔ vale ya. Wɔha bɔ mbiti wɔ me sa nu, a le Kundum avuyia mɔɔ yɛdi ɛvolɛ biala la. Zɔhane Kundum ne yɛɛ mekoma yɛ. Kundum avuyia ne yɛɛ mɔɔ ɛlɛ, ɛvolɛ yɛdayɛ Nzemama. Yoo, Ɔmɔ Akasi. Zɔhane Kundum ka medie medi kɛ tɔmɔ mɔɔ yɛkavi Kezi a yɛanke yɛkɔ la, ɛbava bɛkyi wɔakpɔda maanle wɔ maanle, na Nzema ne amuala bɛanwu tumi. Ɛtɛ kɔle o, noko akee bɛnwu kɛ tumi bie tɛle tumi. Na bie yɛɛ dudu awoka, yɛava yɛara Ɛlɛmbɛlɛ anzɛɛ Dwɔmɔlɔ, Nzema menzenu nu. Ɔdo ɔ bo, ɛleka biala Nzema ne amuala, medie medi kɛ ɛkɛdu zɔhane fɛlɛnra wɔ la. Tɔmɔ yɛkavi Kezi yɛahɔ la, yɛbazɛlɛ kɛ ɛbava bɛkyi, amaa yɛava yɛakyekye yɛ nyia nwo. Mɔɔ ne, sɛnti a le kɛ yɛka ɔzenu yɛhyɛ. Kɔ zo na nea yɛ, na yɛlɛ nyane yɛlɛbɛlɛ wɔ. Ɔmɔ Akasi yɛɛ yɛ nee ye gua zo mɔɔ yɛlɛdwudwu anzɛɛ yɛlɛdwenledwenle adwelie ko ɔ nee nwiɔ, mɔɔ fane fɛlɛnradulɛ ne mɔɔ ɔkɛyɛ yeadu yeava yeamaa ɛ mediema Nzema ne mɔ, fane Miss Western Region mɔɔ le edwɛkɛ ne anwo, yɛɛ yɛgua zo mɔɔ yɛlɛsuzu la. Ɔmɔ Akasi, ansaana yɛkɛwie la, saa ɛlɛ edwɛkɛ ɛfa ɛto ɛ mediema Nzema ne amuala anyunlu. Ɔmɔ Akasi, ɛkponle kpole ɛle wɔ deɛ, ka gua nu maa yɛhɔ. Mediema Nzemama, edwɛkɛ ekyi mɔɔ melɛ mefa memaa bɛ a le kɛ, ewiade mɔɔ yɛwɔ la, sonla dasanli ngya zo ɔnga kɛ ɔyɛ ye debie biala. Ɔfa mpaebɔ fɔfɔ ba nu a, ɔmaa Nyamenle gyinla ɔ nzi, ɔmaa ye mbusua nee maanlema mɔɔ bɛwɔ ɛkɛ la bɛboka ɔ nwo. Edwɛkɛ ekyi mɔɔ melɛ ye bieko a le kɛ, Dwɔmɔlɔ, Ɛlɛmbɛlɛma, MP, assemblyman nee DC, mebavi Nyamenle zo meavɛlɛ bɛ. Konle mɔɔ melɛko la, tɛ medame kye me konle ɔ. Bɛgyinla me nzi, bɛ nee maanlema muala mɔɔ bɛwɔ yɛdayɛ Nzema maanle ne amuala, bɛagyinla me nzi, bɛboka me, bɛzɔ me nu, bɛmaa menyia anwosesebɛ, na menva konle kpole tɔtɔ hyia nka, menva menrɛla yɛdayɛ Nzemama sua. Menli dɔɔnwo ne ala ɛfɔ, noko ɔtɛba ɔtɛdwu Nzema maanle ɛkɛ nu. Ɛvolɛ ye, diedi mɔɔ melɛ wɔ bɛ nu, bɛ anwosesebɛ mɔɔ meze kɛ bɛlɛ la ati la, mese kɛ ɛvolɛ ye yɛbava konle ɛhye yɛava yɛara Nzema maanle ɛkɛ nu. Yoo, Ɔmɔ Akasi, yɛgua zo yɛnea ɔ, zɛhae, anzɛɛ yɛlɛsuzu zɛhae adwenle nzuzulɛ ɛhye anwo la. Ɔmeka ko biala mɔɔ ɔlɛkɔ la, ɔdaye ɔlɛ ye nɔmba mɔɔ sɛbe, saa nwɔhoa ɛhye dwu zo na bɛkɔ bɛli zɛhae nwɔhoa ne a, yemɔ yɛɛ menli ne nea zo na bɛto nwolɛ ɛra bɛfa maa ye, na ɔko ɔdi nkunim a. Ɔti, fa wɔ nɔmba ne mɔɔ le wɔ code ne fa to gua, na ewiade ne amuala ɛnlea wɔ nɔmba ne, na maa mekɛ ne dwu a, bɛanyia adenle bɛado bɛagua nu a, na yɛava nkunim lilɛ ne yɛava yɛara nu a. Fa wɔ nɔmba ne to nu a. Code mɔɔ ɔlɛdi me nzi a le *800*567#, *800*567#. Me nominee code le 3. Ɔle 3. Code, meza mebɔ ye bieko. *800*567#. Me nominee code le 3. Eza mefa me MoMo nɔmba mava mado nu a, ɛlɛ bie na ɛnlɛ alagye ɛnrɛnyia, ɛsende ezukoa ne ɛfa to nu a, mebahola mayɛ. Me nɔmba ɛhye a le 054 609 4303, 054 609 4303. Duma ye a le Teresa Somia. Ɔmɔ Akasi ɛgua ye code ne ɛkpinli, ɛkpinli ɛva ɛmaa wɔ. Ɛhye ati wɔlɛsɛlɛ yɛdayɛ mediema Nzema bɔbɔ titili, ewiade ne ɛleka ne amuala, ɛleka biala mɔɔ bɛnwu yɛ gyima, bɛlɛyɛ asemanli, bɛlɛyɛ akama mɔɔ de me sa bɛ ne zo. Ɛkɛnwu ye nvoninli wɔ ɛleka biala mɔɔ ɔkɛyɛ yeaho konle ɛhye yeava yeamaa yɛ muala, bɔbɔ titili Nzema nee ewiade ne amuala. Ye code ne anzɛɛ ye nɔmba ne, yemɔ yeva yedo gua la. Ɔhyia yɛ muala yɛ moalɛ. Ɔhyia yɛ muala yɛ moalɛ. Ɛhye ati yɛamaa ɔ nyi azo na ɔlɛtu fɛlɛnra ɛhye la, wɔ deɛ ekyi, ekyi biala bɔbɔ, ɔdaye ko ɔsɔ tokulo tua. Wɔ mpaebɔ, wɔ deɛ biala mɔɔ ɛlɛ ye, mekɛ ne dwu mafo azo yeavinli la, yɛbalie. Yɛda bɛ ase, yɛhala bɛ.